Azul. Tadyant n wass-a isem-is Lemtel n ukeryun. Di tazwara, win i d-ixedmen akeryun, yemmeslay-as, yessuter deg-s xemsa n tɣawsiwin uqbel ad t-id-yebnu. Yenna-yas: "Cfu ɣef wayen ara k-d-iniɣ, ilaq ad tiliḍ d win ifazen ɣef wiyaḍ. Tamezwarut, ilaq ad tqebleḍ ad k-iselḥu ufus. Tis snat, ilaq ad tqebleḍ ad k-inǧer ufus ara k-yesxedmen. Tis tlata, ilaq dayem ad tuɣaleḍ ɣer deffir akken ad tɛiwdeḍ tira i wayen ideg tɣelṭeḍ. Tis rebɛa, tazmert-ik ad tili dayem sdaxel-inek, tilufa akk ad tent-taruḍ. Tis xemsa, ilaq ayen akk ara taruḍ ad d-yeqqim akken ad t-ɣren wiyaḍ. Yes-k ara ttestenyayen lɣaci lekwaɣeḍ-nsen, ara walin isallen yelhan neɣ wid ur nelhi. Akeryun yessemḥes akken iwata i bab-is, iqbel akk ayen i d as-yenna. Yeqqim deg umkan-is, yettraǧu ad d-yaweḍ wass ideg ara yebdu tira. Tura, kečč neɣ kemm i d-ismeḥsisen, rret iman-nwen deg umkan n ukeryun-agi, ur tettut ara xemsa n lewṣayat-agi akken ad tilim d wid ifazen. Tamezwarut, tzemreḍ ad txedmeḍ aṭas n lecɣal yelhan. D acu kan, ilaq ad teǧǧeḍ Rebbi ad k-yeṭṭef afus di tudert-ik. Tis snat, sya ɣer da, ilaq daɣen ad tqebleḍ ad tɛeddiḍ si teswiɛin iweɛren d iɣeblan i d-iɣellin. Aya d ayen ara k-yerren d win iǧehden. Akka daɣen ad tiliḍ d lemtel i waṭas n wid yettidiren yid-k. Tis tlata, ilaq ad tiliḍ d win ara iqeblen, ara yesteɛṛfen s leɣlaḍ-is, akken ad tbeddleḍ tikli melmi i ilaq. Ilaq ad tesmeḥsiseḍ, ilaq ad tessutureḍ ssmaḥ. Ma yella d tis rebɛa, ayen ara yesɛun azal d ayen kan ara tḥulfuḍ deg wul-ik, d wayen yellan daxel-ik. Taneggarut ad tili anda akk telḥiḍ, ad teǧǧeḍ amkan-ik zeddig. Akken yebɣu yili lḥal, ad tkemmleḍ di tikli-inek yelhan, yerna ad tiliḍ d win ara iqedcen ɣef Rebbi. Akka ihi, ncuba ɣer ukeryun, nettuxelq-d akken ad nexdem yiwen n leqdic ibanen. Ḥṣu belli tettuxelqeḍ-d akken ad txedmeḍ leḥwayeǧ timeqqranin yerna d tid yelhan. Ǧǧet Yasuɛ Lmasiḥ ad yesselḥu tudert-nwen. Rret tudert-nwen gar ifassen-is. A Ssid Lmasiḥ, nnal wid akk i d-yesmeḥsisen akka tura. Efk-asen talwit, ad ǧǧen iman-nsen, ad lḥun s laman deg iberdan-ik. Tefkiḍ-aɣ-d kullec, ur aɣ-teǧǧiḍ ara. Talwit, lferḥ, ssmaḥ, rrezg, tudert n dayem. Ṭṭfet kan deg-s, ur ttagadet ara. Rebbi ad ken-ibarek. Ad tafem yal ass tadyant s teqbaylit di www.365histoires.com/kabyle.